Sundare. Tunga banyak gua kan, Nasha. Kan nga maga tunga. Run. Entra. Ya. Nani ya. Wande. Wande. Gero, wande, gidi, ciao. Ndung. Mama, mama, mama. Mama. Ganani, ganani, ganani. Wande, wande, wande. Wande. Lembi, ani aga ngra? Wande. Nge ko ga matu ma jam telefoni. Mi gine nya. Nya mi tu mi gine nya ma. Gar batri ki e nya la ngra. Arke ga matu tu am fatu. Am telefon. Telefon de ro. Ga nan tu. Telefon de nya ma ri se ga mo. Ya re ga. Angela me ni. Arke ke telefon de ro, ka re ko ra. Minde yo mo. Wa tele mundi. Dama ni telefon. Dama ni telefon. Dama ni. Dama ni. Mundi dia. Kori. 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 Ela. Wan, wan. Ayo di daerah kan dulu ya. Non le mila kan getra. Jike. Aya tare katang kayu lagi. Aga jonge na ngini do, ege te tau, aga jonge na ngini do. Uji ke ergi andre si kena, na ngan ngi dan nungom. Iri to, iri to. Aga jonge na ngini do. Aga ni andre si. Wala ai di yang na ngiri to. Ya, ini bin sensiti ke dia. Iri. Ram telefon da. Da da da. Telefon da ga mo rungka. Wala, wala, wala. Mitama jang telefon. Uji ke ergi ang andre si kena ngan tenga. Asa ma ja ta, ta na una ja telefone en resi jini kari. Mitama jang telefone una. Nya ne po telefone. Mu ko sara ka telefone. Wajina ka mo ko. Ha? Na. Mitama jang telefone. Ama tuma ci telefone. Wala ya mo yo wanga. Tra kwan. Sama kota, ngome nan sa. Ai la me. Wala ya mo yo wanga. Ni an tini de saka. Ang mi mi nega. E are de tu mo. Telefon na de lo vinyo de. Telefon de ro. E ka non tur. Na se na na mo ke ta tu ya. Ya are de mo se che. E da tu. Ngare. Ngare. Ngare, ngare to. Ngare ma che, ga ma na pe de la te ga ma tu telefon. E ga tu in sa. Yara, ngare. Nyera ma nya ngare to. Ani yara ma nya ngare to. Ni yara nya ngare to, ta ni nang le, ni ke te ta te nang le, ke begin. Pur, ngare, nya ngare to. Yaga, Sharma. Na, ma chik. Ngana kuan, ngam sa na kuan, ngam ku ga kuan. Ngare, ngare, ngare gitu le. Apa? Yang itu yang ngare to. Pati ulut. Ninga te ma jaga te kena ki telephone bui. Ati ke te ida ni ke bangi. Ai. Tung ke ma telephone ma. Mote. Nyamu ni nyajero na mudura nge ni nyamu ta ni te ga mo. Ni telephone ka se juga mat ma jang. Nyen yo. Nyen ngao. Nyara la velaga. Nyera. Nga etar kan te ya ikena. Gana Google. Aga Google. No miki ya ke bagi telephone ga ya. Iya bunduran. Ngore. Ika ne to ngore. Ika ne to ngore ni. So. Ika ne to ngore. Ai, ngore to ngore ni. Video. Nguma. Muta la bunduran. Aka ne to. Ai, ka ne to. Ngene ngapi? Ara te, ngata te, awre ke su kore ni te telephone. Ane banya ngene ni je, ngata agar bateri, langa, digitu nu, kamu ada je. Ya, banya na ja, semua, ende kita kenal. Atan orang. Ada an orang, kia ngara kia nai orang. Kia ngara kia nai. Yang ngerti, yang ngerti, mau dah mau. Ane kia dia ngerti dia, yang dia mana ni je. Mau dah mau. Yang ngara yang nak buat telephone ni. Yang ngara apa? Umur nang gitu la. Yang ngerti. Enggak lah. Yang ngerti. Jadi ni taruh. Itu dia kan mau yang. It's the motherfucking Eagle Double G. Mana? Mana? Ngene ye kwa te. Ni onda te zie zin zima. Wallai sa agi te se tige ye ngana. Wallai ye ngana. Machara rap te ngana nge rasi. Wallai ye me telephone. Ngene kwa te ma. Ne kwa te ye dinga ya ma. Ne nga kwa telephone da ma. Gitu kwa kwa. Ni aro kwa ma. Nyene yar bateri gila. Telephone ka de tanga dina ya ne matanga. De tanga. Ya yo yi kapo. Kuse yinna base ya yara tiya tinyi do. La, iga jet to ko ma de je. Iga ba yer mo ga na no angrete. Kare da to shala te ne to ma sir. Ana ya to ma sir. No, yara ngi tine mo. Iga ga ba yara yara. Eter mo ga yo kuti. Na ya yara ga se tige chen ki basa. No. Ala ni ya yara ga. Ndong, iga tata. Ngeni ngi. Uma jike ner la kalapa. Wala uni. Kapwa. Ai. Kabana ngo ya karja. Magate atau sini na chip. Ngana kita agapa na raya tanga mati. Ai. Kabana kena ke mati nga mati. Lagi dia ngapi. Ngeni ngapi ngeni itu. Ani to kwa ngeni itu. Khalas na. Yani ngana kiri kuriza. Ari lida telephone dia ngara. Di ngoro toro grapo. Yani telephone zat yani iri ngate mone. Ndo ko dia. Ko dia mana? Itare ya. Ko dia mana? Itare ya. Ko dia. Iti. Ndo. Yare yare telephone. Tamam. Kenya tar kongi je. Telephone mo. Yare ngara ke telephone ngoro toro ke. Napo. Neting ande da ta ka telephone.